Chuo cha Ndhumo, muryango ni uro wa 11. Mizani za ulongo ni tsukizo kwa Bwana, ela vipimo zha karakara ni fwahiro kwakwe. Kiburi kidzaho, aebu ni kudza, ela hekima ikala na at'u a kudzitsereza. Ukamilifu wa at'u arumwengu ni kualongoza, ela kutsowa uaminifu kwa at'u athiriri ni kuanonga-nonga enye. Uthajiri k'aundafwaha kit'u siku ya hukumu, ela hachi ni kuokola kula kifwani. Hachi ya mut'u murumwengu ni kuzihendya ngiraze zigoloke, ela muthiriri ni kugwagwa ni uthiririwe mwenye. Hachi ya at'u arumwengu ni kuakombola, ela at'u masiokuluhirika ni kugwirwa kwa th'amaa zao enye. Mut'u mui akifwa, th'amaaye nayo ni kwangamika, na matarajio ga asiyemwogoha Mulungu ni kwangamika. Mut'u muhachi ni kuthizhwa kula kahi za thabu, ela mui ni kwangira mumo hat'uhe. Kwa kanwake mut'u asiyemwogoha Mulungu ni kumwanonga-nonga jiraniwe, ela kwa marifa enye hachi ni kuthizhwa. At'u ahachi makifanikiwa, mudzi ni kushangilia, ela at'u athiriri makinongwa-nongwa, at'u ni kupiga njerejere. Kwa baraka ya mut'u murumwengu, mudzi ni kufanikiwa, ela ni kupenduliwa kwa kanwa ka mut'u muthiriri. Amuv̱udhiaye jiraniwe k'ana akili, ela mut'u mwenye ufahamu ni kunyamala. Mut'u wa nyambo ni kumboza siri, ela mut'u mwaminifu ni kufitsa maut'u. Hasiho mulongozo, taifa ni kugwa, ela kukala na ashauri anji kuna usalama. Adzimbozeraye na kudhamini kumurihira dheni mujeni, andapata thabu, ela akahalaye mapatano gago a salama. Mwanamuche mudzo ni kuishimiwa, ela at'u a kibavu ni kugwirwa mali h'akeye. Mut'u mwenye mbazi ni kufaidhika iye mwenye, ela mut'u katili ni kudzilumiza mwenye. Mut'u muthiriri ni kupata mushahara wa kilongo, ela ahendaye madzo andapata faidha ya jeri. Mut'u aimaye kahi za hachi andaishi, ela athuwaye mai ni kukala anadzirehera kifwa mwenye. Enye maazo mai ni tsukizo kwa Bwana, ela at'u arumwengu kahi za ngira zao ni fwahiro kwakwe. Mut'u mui k'andakosa kwangizwa akili, ela kizhazi cha enye hachi kindaokolwa. Mwanamuche mudzo asiye lau a here p'ehe ya dhahabu kahi za p'ula ya nguluwe. Th'amaa ya enye hachi ni kupata madzo h'akeye, ela matarajio ga mut'u muthiriri ni kugomera kahi za k'oro za Bwana. Kuna at'u mambozao mali zao kwa unji, kidza makapata zaidhi, ela achoyo ni kuzirinda mali zao na kuenderera kukala akiya. Mut'u ambozaye kwa moyo mumwenga andafanikiwa. Mut'u amunywesaye mwandziwe madzi, naye andanweswa. At'u ni kumulani mut'u afitsaye mutsere, ela baraka zindakala dzulu za mut'u auguzaye. Amalaye madzo kwa chadi ni kumala kukubalika, ela amalaye mai andadzirirwa ni mai. Akuluhiraye malize andagwa, ela mwenye hachi andakala na matsia here kitaikisi. Abudzyaye nyumbaye andavuna luv̱utho, na muzuzu andakala mut'u mutumwa wa enye hekima. Tunda ra mwenye hachi ni muhi wa uzima, na mwenye hekima ni kuvuhira mioyo ya at'u. Kikala mwenye hachi anapata mariho haha dhuniani, ujeri ni kukala at'u ai na enye dambi nao mandarifwa.